«Единая Россия» да велӧдан министерство водзӧ збыльмӧдӧны «Коми Республикаса первоклассниклӧн дневник» уджтас. Таво школаын велӧдчысьяслы бара на козьналасны аслыспӧлӧс дневникъяс. Сэтысь позяс унджыктор тӧдмавны Арктика йылысь. Выль петас донъяліс Анастасия Тюрнина. Югыд рӧмъяс, быд сикас серпас да выль йӧзӧданторлӧн чӧскыд дук. Коми Республикаса типографияын ыджыд ӧдӧн мунӧ удж. Тадзи печатайтӧны медводдза классӧ мунысьяслы дневник. Таво сійӧ Россияса Арктика нимӧдӧм йылысь. Велӧдчысьяс тӧдмасясны Полярнӧй кытш сайлӧн историякӧд, повтӧм туялысь да лётчикъяслӧн нимъяскӧд, ва да муса озырлунъяскӧд. Тайӧ абу прӧстӧ дневник, сы серти позьӧ велӧдчыны. Нам важно, чтобы ребенок... Миянлы колӧ, медым кага босьтіс быдлаысь тӧдӧмлунъяс. Дневникыс абу сӧмын мича, но и сы йылысь, кӧні олӧны ныв-зон. Кӧть ми и велалім нин электроннӧй дорӧ, тайӧ пыр велӧдӧ пӧрадокӧ, гижны медводдза шыпасъяс, сёрӧнджык гортса удж. Сы пыр йитчӧны школа да семьяяс. А со Тимофейлӧн дневник. Таво сійӧ помаліс медводдза класс и быд лун вӧдитчис велӧдчысьлӧн шӧр документӧн. Лист бокъясас оценкаяс, велӧдысьлӧн кырымпас да гортса удж. Он трогательно весь оформлен. Сэтшӧм бура ставыс гижалӧма, тані и нёль, и витъяс, а дневникыс ӧні колӧ челядьлы. Со во помын апрельын лыддьӧма 50 кыв, и тайӧ зонка да мам-батьыслы дыр кежлӧ память. Уджтассӧ олӧмӧ пӧртӧма Комиын «Единая Россия» юкӧнлӧн секретарь Владимир Уйба тшӧктӧм серти. Став йӧзӧдӧмторйыс миян республика йылысь: культура, традиция, мойдъяс, гӧгрӧс пас, Айму вӧсна ыджыд тыш да чужан му радейтӧм йылысь. Весь дневник рисованный, на каждой страничке содержится... Дневникыс ставнас серпасалӧма, быд лист бокын выль юӧр, ставсӧ подулалӧма. Ме эска, дневникыс воас сьӧлӧм вылас ныв-зон да мам-батьлы. Ӧні регыд лоас нин дась и веськалас республикаса муниципалитетъясӧ. Сентябрь медводдза лунӧ тайӧ козинсӧ парта вылӧ пуктасны медводдза классӧ быд мунысьлы, а таво тайӧ 10 800 ныв-зон.